The All India Trinamool Congress organized a meeting to form the Block Trinamool Youth Committee in Gambegre, West Garo Hills District. The meeting was organized to strengthen the youth to empower the state. The meeting was attended by Rongrong MDC Rinaldo K. Sangma, Mr. Agassi R. Marak, Mr. Neru Sangma, Mr. Sanjay Koch, Mrs. Sadhya Rani M. Sangma, Mr. Richard M. Marak, and Mr. Lithin C. H. Sangma. Richard M. Marak, convener of the District Trinamool Congress Committee, said that the party is focusing on a grassroots level and will work for the people and take new step to develop the state as a whole. An·ching gimikan ma·sia, da·o an·chingni a·dokni obostha mai ong·enga, an·chingni a·songni obostha mai ong·enga. Sa dingtangmancha an·chingni tusi dongenggipa chadamberangko demesatna gita dingtang dingtang grassroot level-o focus ka·emna kamko ka·enga. Maina noktangni problem-kode noktangni manderang ma·sibata. Gittimtangni problem-kode gittimtangni manderang ma·sibata. Uandake Trinamool inengon, Trinamool Congress, ian grassroot Congress. Unigimin dingtangmancha chinga grassroot-ko focus ka·emna nokkantichi sokna gita joton ka·enga. Aro issues-ko agangenchimode, an·ching nikna gita man·enga dingtangmancha an·ching dake chonchongipa jatrangko sinjetna joton ka·enga. Aro ia sinjetgipa forces-rangko, dolrangko warachakna gita dingtangmancha ia gital ja·ku ga·aniko an·chingni dilgipa Doktor Mukul Sangma re·dilaha aro unbaksa chinga chadamberang gimik area-ni noksik konani chadamberang, chatro chatrirang, me·chikrang, tlakan bakrimpaenga. Aro chinga bilongen optimist ong·a, ka·donga. Da·o mikkangchina je re·mikkanganio chinga re·enga. Che chu·sokgipa ong·gen, mainigimin je level-o corruption ong·enga. Uko warachakna gitaba nangenga. Aro ia sorkarini kamrangko bang·e agana nangjaha. Manderang gimikan an·tangtangan victim ong·anigimin chagrongenga. Unigimin chingni ka·donganide manderangni wisdom-o, manderangni seng·anio. Da·o ia Gambegre constituency-o bang·a chadamberangan mikkangchinigimin chanchie kam ka·gipa bang·en donga. Aro darangan ia somoio an·chingni da·o ong·enggipa sorkarini ong·gija dakgipa kamrangko nike dingtanggipa sorkariko ra·bana nanggen ine chanchie ia Gambegreni youth-rangba ba chadamberangba an·tangtangan re·bae kam ka·na gita ku·monganirangko dakenga. Unigimin anga bebera da·o ia hajagniko rikgittamode ia Gambegre constituency-o ia da·o gitalgipa party ong·genchimoba ia TMC-ko uamang siokna sienga aro TMC-o uamang ka·dongenga. Maina da·oni obostako niatgenchim ong·ode, manderangni chanchianirangko chinga ma·singa aro uamangni response-ko chinga nikenga. Ia Gambegre constituency-o uamang TMC-ko bilakatna aro Doktor Mukulko Chief Minister ong·ataina gita miksonganirang gnang.